Koto mi jaɓi, ko min wari ɓiɗɗan on. Min mi jaɓa, anndi min sa woli, anndi min. Tan tun min, anndi min mi suuɗataama goonga. Ngon senngo ɗon, weltindagol e ɓiɗɗo mum haa jogoo chicha. Ma goreeɓe a waawataa, abbolan mo alaa wo ɓiɗɗo ko e innay ɗo il a raison ko parce que on alaa ɓiɓɓe, hay gorko onon marɓe Abbolan ta innu men alaa ɓiɓɓe, min miɗo mari ɗiɗo. Ah, donc hiɗa anndi, ɗa waawi innde hakkunde ma yalla goɗɗo a contrôle ay ko ɓiɗɗo ma on watta kon fof. Mi fiimay drogue, mi yaray bière, kono hannde ɓiɗɗo am susta ɓadaade ɗum. Ko ɓallini boobo on, mi wancinani mo kafe. Mi wancini kafe ɗen, mi waɗi ɓira on, mi inni e mi yarnu mo, kono ñiiƴe ɗen, kafe cuillère on alaa feƴƴude ka ñiiƴe. Annay si mo ŋatindirde ñiiƴe ɗen muuseni ɗum. Min ni, on say Fidel, jeune jo mo mi loge on kam, o hari mo dari ka dambugal. O dari tun o hayni, woni ma mi na ƴettu boobo may. Woni o inni ka français, woni prends l'enfant, on va aller. L'enfant là va mourir avec nous ici. Prends l'enfant, on va aller. Mi on say mi ƴetti boobo on, kan kadi o naati, mi anndaa si ko mbuuɗi o wonnoo ƴettude. Mi dogi, mi yalti, mi jooɗi, mi habbi mo ka pirin. Mi lan wulla ɗon, mi noddi Dawda o ɗon. Min ni Dawda, boobo an on maayi. Woni honto wonno? Min ni lan fokkiti ka laptaan. Woni awa ƴette oto yahen ka laptaan, en fottoyay ton. Min ni awa. On say min ni a noddi Umar, woni lan wo mi noddi Umar. Umar inni lan wo no waali, tuma o immi wo o nodditay. Min ni awa, on say oo ɗoo immi, oo ɗoo tigi ɓernde makko nden metti. On say min ƴetti mo, min, ko mi innata ɗon, mi lan wulla, mi noddi ko ɓe janngo, min ni e min booban on maayay wulli, min booban on maayi. Fidel ini accu wowlugol, boobo maayaani, mahin ka laptaani. Ko goreejo an an ar ɗon, hari boobon jooni o ronki, wonkinkin faalaama yaltude, kono o ronki, mi ƴetti boobo, mi jonni goreejo am. Min jooni mi dogu, min mi ɗaɓɓoya on. Ko on ɗon immi ɗon, hay 20 mètres wonaani hakkunde amen. Mi nani mo inna, o inna Sabine, o inni Fidel, o inni, "Eh, Fidel, l'enfant est mort." On say, ɓay o inni ɗum, min ko mi nanunoo ɗum ɗon, mi dogi, mi bugi, hay wudere ko mi haddinoo ko, mi bugi, mi dogi, mi acciti hoore an ka, ko honno ka travaux. Otowal ngal api on ni tappalan. Ko Ivoirien ɓe, jeune ɓe Ivoirien ɓe wonno ka otowal. Ɓen lanndi, ɓay ɓe yiinuma, ɓen ƴetti men ɗon direct. Ɓe naɓi men ka laptaani. Ko men yahata ka laptaani, on ɗoo noddi lan. Woni Muna, on hewti ka laptaani? Min ni men ka laawol. On say Fidel ƴetti, min ni Dawda, ɓiɗɗaango maayi, ɓiɗɗaango maayi. Dawda inni o maayaani, naɓu mo ka laptaani, min ni mo awa. E nder kon ko mi wullata ɗon, men hewti ka laptaani, ɓe jippini men. Mi hawri mi tawi Dawda o ɗoo no dari ɗon. Dawda ɓe inni ƴetta e boobo. Min si ɓe ƴetti boobo, ɓe innay o maayi, ara o maayaani. Dawda inni lan, o accu ɓe ndaaroya. O ƴetti boobo on, o jonni docteur ɓe, ɓen ɓe naati. Ɓay ɓe naati, on say o inni lan. O inni, on say docteur jon ari. Ɓe sowndondira docteur ɓe, ɓen kono ɓe yilan paniki, ɓe inni boobo maayi, ɓe wowlani o ɗoo. Mi nani ɗum ɗoo, tun mi dengiti, mi dogi, mi naati ka nder salle, mi ƴetti boobo, ɓe fof ɓe inni mi accutu mo, ta mi ɗuman no, mi accu boobo waalo ka salle to, min ni o, mi jogiti mo ɗon, haa o ɗoo jeeji lan, haa hawri, Dangote jon kotiraawo Umar on noddi o ɗoo, ni haa o noddi Umar, o wolni Umar, Umar wono lootaade mo arta. Min ni, ok, min ni problème. On say ɓee ɗoo inni, ok. Oo ɗoo ɓe jeeji lan, ɓe ƴetti fure on, ɓe naɓi, ɓe wallini. Mi yeeyi, ɓe ni wo mi yaw, mi itta couche on, mi fewna ɗuma on. Mi naati, mi itti couche makko on, mi fermi gite ɗen, mi fewni, mi ƴetti sarbetire an nden, mi ƴetti sarbetire an nden, mi wallini wari booba ko mi yalta. Ko mi yaltata, mi nani guerre on ka yaasi, hari. Ɗoo jiwo Nigérien jo ɓeyngu Dangote, copine Dangote on, on haynike Umar no ara, o banti mo non. Ɓay o bantike mo, on say ɓe fuɗɗi ukkondirde, yimɓe ɓe naati hakkunde, hari police on kadi ari. Anndi Maroc si goɗɗo maayi, ko maa ya waɗa déclaration ka police. Koto Souleymane en fof, police on ɓe ƴetti lan ɗum, ɓe yehi ka police Real. Ɓay men hewti ka police Real ɗum fa, ɓe inni lan, honno ɓe lanndi lan, mi jonni ɓe kaydiiji ɗin, Koto Souleymane ɗowti lan, mi waɗi fof. On say ɓe inni jooni ɓe waɗay fure on autopsie. Ɓe annda ko honɗum woni cause mort. Min après, Koto Souleymane ɓe walli lan, mi waɗi démarche ji, min yehi ɗon, après ɓe inni o jooni mi yaw ka justice e vendredi o. Ɓe inni waawetaake wattinde e vendredi. Parce que min Koto Souleymane ɓay min yewti, min woni jooni ko honno mi faalira. Min jooni ko mi faala, min mi alaa hay fus. Mi alaa neene Maroc, mi alaa baaba Maroc, mi alaa gooto wonanɗo lan yeeso. Mi jeeji mo, mi inni fii Alla Koto Souleymane. Ini sa accidi lan e booba, mi wirtike, mi wirtike, mi wona e sago e ɓe Maroc. Koto Souleymane inni ta ma, woni piiji ɗin fof, mi darantuma. On say min ni awa, min ni awa. Koto Souleymane immini ɗon goɗɗo, inneteeɗo kadi Dawda, kono ko soosoojo. On ɗowti lan, min yehi ka ɗuma, ka ins ba, ka justice. Min waɗi démarche ji ɗin fof, ɓe soodi, ɗo anndi kamɓe berɗe ɗen ton koko soodete, Koto Souleymane soodi fof. O inni lan ko honno? O inni Umar noddi mo, o inni Umar inni faalaama waɗande boobo on sadaka ka makko. Min ni si Umar waɗani ɓiɗɗo an on sadaka, si Umar waɗani ɓiɗɗo an on sadaka, mi wartoto. Min ni boobo an on waalo nawna, min ɓe nodda Umar, Umar inna no lootaade so o gayni o waray. Min ni wattaaki. Mi noddi koto Souleymane, koto Souleymane problème ala. Kanko ko min o anndi. O yiidi lan e boobo nawnuɗo on. O waawata lan ittande nin muuseendi an ɗon. Kono mo waawi lan waɗande hara mi hersaani. Min ni problème ala. On say, vendredi hawri jeune jo mo mi wondi on ari, on ƴetti 500 dirham. Kikiiɗe, o okki lan, o inni hin so on waɗay sadaka, maa ɗum so on sooday ndiyam fii ko wallitoroɗaa. Oya inni, awa. Non no min ni, awa, mi ƴetti mbuuɗi mi mari. Koto Souleymane kadi hari inni lan bimbi, ye mi ƴettu boobo on, ye mi yahu. O inni no lan bimbi law ye mi yahu ka boutique makko, ɓe jonnay lan mbuuɗi fii ko mi wallitoro sadaka on. Min ni problème ala. On say, koto on say, bimbi weeti samedi bimbi on. Mi ƴetti 500 ji ɗin taw mi jonni goreeɓe am. Min ni jogitee ɗuɗo la yaade ka koto Souleymane. Si mi yehi ton, si mi arti, mi ɓeyditay ɗon fii no soodiren sadaka on. Mi yehi ka koto Souleymane. Koto Souleymane ƴetti 300 dirham okki lan. Adi na ay kanko mi tawi ton ko paykoy makko koy. Mo mari ɗon miñiraawo on, on inni lan ko yarlago. Ƴetti 100 dirham okki lan. On say goreejo on no mari ɗon kadi gollo, inneteeɗo Alseni, mo Amérique, on ɗon kadi ƴetti 100 dirham okki lan. Après mi immi, mi arti, mi ƴetti mbuuɗi, mi jonni goreeɓe am, min yahe soodo ko soodo. Ɓe soodi, ɓe arti, ɓe saggini, hari hay gaz mi ala, gaz defoowo fof. Lan mari goreejo on ƴetti yehi Fara Salam ka makko, o defandi lan ton ñiindi o addi. Leer surrugol ngol hewti, min immi min yehi. Min yehi surrugol, ɓe inni ko min woni yeesoojum. Kamɓe ko min ɓe anndi, ko kaydiiji am min woni to. Mi ƴetti passeport am, mi jonni, ɓe yaltini fure on. Ɓe yaltini fure on, yimɓe ɓen honno beru anndudal an ngal, ɓe inni wo hay si baabiɗan on ɓadike fure on, ta mi waɗu scandale. Min waɗi scandale haa boobo on Alla waɗi feƴƴini. Ta mi waɗu scandale, en ɓuttin ɓernde an ne, hey, kala e amen yaaday ko jerdi kon. On ko mummuno, kala waɗɗo mo hettay. On say min ni, awa. Min yehi, ɓe yaltini fure on, ɓe holli men. Min ɗumanni. Hay ɗuma on kun. Oto ko fure on naɓa ɗon, ɓe landi, mi yoɓi. Après, min yehi. Wona, fo wo dari han wattina. Jaka e 12 heures, o nodduno debbo kawtal jo amen ɗon, o jonni mo 1000 dirham, o inni ko fii sadaka on. E 12 heures, ñande fatunde nden e 12 heures. O inni ko ɗum ɗo woni sadaka on. On kadi jogitiiɗi, on jonni lan ɗe, min ni mi memata, himo anndi sadaka boobo on watte bimbi. Goɗɗo ko e 12 heures immoto yaa boobo wattinteeɗo e fana, jaaden ni, hey, a woni huɗaaɗo. On ni jaɓu, on ni wo ni, a alaa hay fusuɗa, duwa yoɓude suudu boobo ma no nawni. On ni wo ɗumanno, min ni problème ala, mi ƴetti mbuuɗi mi mari. Boobo on wattina. Piiji ɗin waɗa ka an ɗon, yimɓe ɓen fof ari, communauté on ari, soso. Ɓerɓe mi annindiri ɓen fof, yo Allah ari, min ɗumanni ɗon, yimɓe ɓen saaki. Mi woni ɗon, mi fuɗɗi waɗde dépression. Mi waɗi dépression, après o ni mi feeta. Ɓay jeune jo ivoirien jo yi anndi ɓe ka association, ɓay mi naɓino ton boobo on, depuis ɗum ɓe nodday lan, depuis ɓe anndi boobo on feƴƴini, ɓe nodday lan. Nde ñande ɓe noddi lan, Fidel jeune jo on ƴetti téléphone, o yewtidi e maɓɓe, o ni, "A, o ni oɗo so wallitaaki mo, o feetay." O ni, "Parce que o acciti yaltude. Aye, mi ɓannay ñaamete, mi ɓanna jullere." Min na, mi lan ɓannay, min na, "Mariam, mange, mange, Mariam." O na, muna, o na, "Si tu laisses pas, tu vas être folle." Min ɗumanni ɗon, a on say nde ñande o ƴetti lan ɗon, min yehi ka association ɗon, ɓen ɗon, jonni lan psychologue jo. On ɗon suivi lan, on ɗon suivi lan ko yaata ɗon 5 mois. Nder ko suivata lan ko on ɗon ko penga Ok, bandiraawo. Accu hakke yiltitoɗen moƴƴa. E haray giɗoɓe Allah no dossier on ari en jentade version makko on, en jentike ko sagata on waɗi ɗen. Mais ɗo on ɗiɗo no min miɗo wawinude mayde gunji on. Responsabilité mon no ɗiɗo non no tawa seeɗa. Ko fiyon ɗum ammi aray mi accusa ma taw min Farba en personne. Waw ma accusude. Parce que hiɗa welsindi seeɗa e jiwo ma on. Pourtant le goɗɗo duwaka welsindade e ɓiɓɓe mum. Ko honno mi welsindori e ɓiɗɗo an on? Joni joƴƴi fimingol ɓiɗɗo mum chicha. Koto. Ɗum na welsindade. Koto. Koto, acci hakke. Anndi on vidéo, an tigi jooɗo ndaara vidéo. Hakkunde ma e Allah. Min boobo mo mi heɓi on, mi jooɗoto hakkunde e Allah. Yimɓe aray ka an, mi waawataa ma kontande arooɓe ka an. Ɓe ara, min defa ɗon, mi defa, mi naata ka kuri, mi defana ɓe, hara ɓe jooɗii, hiɓe ɗumannaade. An tigi hiɗa anndi n'importe qui, ndaaru vidéo on, ko vidéo on togo sun on tigi waɗi. N'importe qui amata anndi woɓɓe ɓe añete ara ɗon fijude jalon koto. Non, min naalima ɗum. Non, non, habbo. Est-ce que vidéo mo yiiɗaa on, a yii lan jooɗii e makko? Mi harida ɗon. Hakkunde e Allah, hari mi alaa ɗon. E koto. He, yimɓe ɓen no boni. E koto, jooni, si mi yaltini non image on, tawi paykun kun harida ɗon. Junngo ma ngon no yaltiti. E woni ɗon. Habbo lan, habbo lan. Koto, habbo lan. Yimɓe he Allah, habbo lan. Yimɓe heeway ka an. Yimɓe no jooɗi. Ko honno anndirɗaa min ko junngo an on, haa hannde enen ɗiɗo? Problème alaa. Jooni, ɓe inni wo, hollan goreejo ma, mi haalna ma on no wawɗa. Jooni onon ɓen rewɓe wonɓe ɗon ɓen fof on rewɓe, ko boobo on ɗon ƴetta on chicha ɗon e fiimugol, onon ɗon fof goto. Hakkunde e Allah, boobo an on. Habbo lan, habbo lan. A wowli ka. Billahi wallahi. Hakkunde e Allah. Boobo an on haa hannde min mi jooɗotaako o ƴetta chicha. Boobo non, an tigi hiɗa anndi. Yimɓe no jooɗo, no fija, no jala. Hara boobo kala ko yii no wippita. Himo waawi wipputude, ɗum ɗon mi fenantaama. Himo waawi wonde ko o wippita, men fof men jatta, min e baaba makko ba, men jooɗotaako booba. Min ñan hay mi jaɓataano booba on yiɗaa yimɓe, mi jaɓataano jooɗagol, hara yimɓe ɓen fof no jooɗi. Wonde goo si woni haa curkitin ɗuuɗi, ƴetta e booba on, min yaa men waalo. Wonde goo si woni haa curkitin ɗuuɗi, mi wona min tigi, mi wowlay wonde goo, min na accee taw on fiimu nder ga. Kono ɓen mi wondi ɓen fof, yimɓe ɓen aray, so a wowli ɓe inna ko a bonɗo. Tawi non ay, habbo lan. So tawi non ay an a fiima e nder. Min mi innaama, min mi fiimata. Est-ce que tu me comprends ? Min mi innaama, min mi fiimata chicha. Min mi innaama, mi ɗum hattaako. Mi innuma, wonde goo si yimɓe ari hara suundu no heewi, min da la plupart taw haray lan defude. Si mi yimɓe heewi, mi ƴetta e booba on, mi naata, mi waalo. Min ko min e mi ñaŋa e baaba ɓiɗɗo an. Kono quartier honno ka Fara Salam fof arayno ka amin. A faami? A faami? Piiji non kadi no waɗa. En tant que a heɓaani ɓiɗɗo, a wondaani e ɓiɗɗo ma on, a yiyataa, a anndataa boobo no wayri. Koto, ɓeyɗo fof lanndo mo. Hay ñama ko a joɗɗi yiite, a joɗɗinay ɗo, boobo ara ƴetta junngo mum ukka ɗo. Goɗɗo kadi ko waawataa faamude, goɗɗo waawataa contrôlude boobo. C'est chaque seconde, chaque, parce que a waawataa wonde min mi alaa golloowo, ko min tun woni ka suudu. Jooni non min mi waaway contrôlude on boobo, ko honɗun o watta, mi piya o silan ɗon, mi contrôla. Bandiraawo. Na. Inni e mawba rimata yaama, mais welsindaare no. Ok, koto mi jaɓi, ko min wari ɓiɗɗaama. Min mi jaɓa, he, anndi min sa wowli, anndi min. Tun min, anndi min, mi suuɗataama goonga ngon senngo ɗon. Welsindagol e ɓiɗɗo mum haa jogoo chicha. A waawa, ma goreeɓe, a waawataa Habbo lan. Mo alaa woɓɓe ɗo koye innay ɗo, il a raison, ko parce que on alaa ɓiɓɓe, hay gorko, onon marɓe E habbo lan. Ta innu men alaa ɓiɓɓe, min miɗo mari ɗiɗo. Ah, donc hiɗa anndi, ɗa waawi innde hakkunde ma e Allah, koto a contrôlay ko ɓiɗɗo ma on watta kon fof.